Alu saakurunɛnnu, alu kana silan. Baa, alu Faa ka a jate le ko ka mansaya di alu ma, wo le ka ɲi. Alu ye alu bolofennu feere ka bolokolonnu sɔ. Alu ye wodibilafen tiɲɛbali le dɔbɛnna alu yɛrɛ ɲɛ, ka nafolo banbali sɔrɔn sankolo dɔ. Wo ye yɔrɔ le di, son tɛ donna yɔrɔ mɛn, wala baabaa ka tiɲɛli kɛ. Baa, alu la nafolo ye yɔrɔ mɛn, alu sɔnɔmɛ fana ye yɔrɔ wo le dɔ. Alu ye alu masiri baara kanma, ka alu la fitina namɛnɛnɛn to, k'a kɛ yo mɔɔ mɛnnu ye alu la faama kɔseyi makɔnɔna ka bɔ kɔɲɔmalɔdiya, kosa a baa na daa kɔnkɔn, alu ye daa laka a ɲɛ i kɔrɔ. Duba ye jɔnnu ɲɛ mɛnnu la faama ye nala alu sɔrɔnna alu ɲɛ na. Tuɲa fɔ bolo ma, a di a yɛrɛ dɔbɛn ka wolu lasii tabali la, ka suman sii alu kɔrɔ. Ni a don nada su tala filanan wala sabanan dɔ, ka alu tɛrɛ ɲa wo ma, duba ye alu ɲɛ wo dɔ. Kɔni alu ye a lɔn ko ni lutii tun ka son na waati lɔn a bara, a tun tɛ sɔn don ye kɛ a la bon na. Ɲa kelen wo ma, alu fana dɔbɛnnɛn ye to. Baa, Mɔɔ Denkɛ di na waati la, alu hakili tɛ waati mɛn na. Piyɛri k'a fɔ ko: Faama, i ye kolonkoma nin fɔla annu le ɲɛ baa jama bɛɛ? Faama k'a fɔ ko: Jɔn ye landayamɔɔ ni koɲɛnabɔla hankilima di, faama di mɛn nasii a la baaradennu kun na, mɛn di alu ta fan di alu ma balo dɔ a waati la? Duba ye jɔn ɲɛ mɛn na faama ba na a sɔrɔn wo kan. Tuɲa fɔ bolo ma, a di wo lasii a la nafolo bɛɛ kun na. Kɔni, ni jɔn ka a fɔ a miiriya la ko: N na faama bara mɛn a ma na, ani ka jɔnkɛlu ni jɔnmusolu gbasi damina, ka damuni kɛ, ka dɔlɔ min ka a ɲalamini, jɔn wo la faama di na lon do, a yili tɛ lon mɛn na, ani tuma la a ma mɛn lɔn, a di a dɔtɛɛ ka a kudunkudun ka a bila dɛnkɛnɛyabalilu fɛ. Jɔn mɛn ba a la faama sawo lɔn, ka a ban a dɔbɛnna wala ka kolu kɛ ka a bɛn a sawo wo ma, wo di gbeɲɛ ɲa siyaman sɔrɔn. Kɔni, mɛn ba gbasili dɔ ko do kɛ ka a tɛrɛ a ma a lɔn, wo di gbeɲɛ ɲa damandɔ sɔrɔn. Mɛn ba siyaman sɔrɔn, siyaman di maɲininka wo la. Siyaman ba karifa mɛn na, siyaman di maɲininka wo la. N ne nanɛn ka taa le bila dukolo kan, ani n bara gbɛdɛn baa le fo taa wo ye mɛnɛn. Sunni ye n bolo, sun ka kan ka kɛ mɛn dɔ, n jusu kasinɛn baa le fo wo ye dafa. A ye alu kɔnɔ ko n nanɛn jususuma le di dukolo kan ba? Wo kuma tɛ. N di a fɔ alu ɲɛ ko n nanɛn bɛnbaliya le di. Ka a damina bi ma, ni mɔɔ loolu kɛra denbaya do kɔnɔ, wolu di fada, saba di wuli fila kanma, ani fila di wuli saba kanma. Faa di bila denkɛ la, denkɛ di bila faa la, naa di bila denmuso la, denmuso di bila naa la, bidamuso di bila bidamusonɛn na, bidamusonɛn di bila bidamusoba la. Ani a tɛrɛ a fɔla jama ɲɛ fana ko: Alu ba sanfin ye yɛlɛla telebe dɔ, i kɔrɔ alu di a fɔ ko sanfɔɲɔ natɔ le. Wo di kɛ. Alu ba fɔɲɔ ye tɛɛla ka bɔ woroduu dɔ, alu di a fɔ ko tara bɔtɔ le. Wo di kɛ. Alu filankafolu, alu kusan dukolo ni sankolo yeɲalu kɔrɔ faamuna. Kɔni, mun na alu tɛ se waati nin kɔrɔ faamuna? Mun na alu tɛ se hali ka telenbaya kolu dɔkiti alu yɛrɛ ɲɛ? Baa, i ni mɔɔ do ba kɛ ɲɔɔn na, a ye a fɛ ka wa i di kititɛɛdiya, i ye ko bɛɛ kɛ alu ye bɛn a dɔ sila la, kosa a kana i sama ka wa i di kititɛɛla ma. Wo di i don tɛsidi bolo, wo di i bila kaso la. N di a fɔ i ye ko i tɛ bɔ yen fo ni i ka wo bɛɛ sara fewu.